Eén ekkán pawar Indiyar fúañti nái, kintu Pakistánor fúañti asé. Incálla sámnettún táibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Toi onorá to beggúne zano, Pakistán edde Indiya already duddó bazi giyé goi. Hé hísafe añára ehón saiyúm de hon deccán cóktisalí, hon decóttu ki asé. Ehón zodi haze baze larái dhoóñr ói zagói, hon deccán zitit fare. Onorá to hoibáro beggúne Pakistán zitibó de ennán. Kiyólla buli hoilé Pakistánor fúañti honnúa asé, Allah asé. Toi Indiyar fúañti ki asé? Címit asé de. Tar mani tuáñra buzí faijjó hone zitibó ennán. Ehón duniya motafek, duniya rul motafek, duniya kanunor motafek, ehón hon decóttu hoddúr pawar asé de, teknoloji pawar otóba weponor pawar, héndila hátiyaror pawar hattú hoddúr asé, ehón añára hénangán saitó óile. 2025 global militarir renkin motafek Indiya 4 nombóror máze asé, ar Pakistán 9 nombóror máze asé. Total ektif Indiyar máze militari asé de 14.5 lak, ar Pakistánor máze asé de 6.5 lak. Indiyattu rizarv fors asé de 11.5 lak, ar Pakistánottu asé de 5.5 lak. Ehón añára saiyúm de hattú hoddúr eyar fors asé, mani batacor laine, boiyaror laine zennottún hámala goríba. Indiyattu eyarkraf asé de 2200 plas. Eyarkraf mani óilde laráir biman. Ar Pakistánottu asé de 1400 plas. Indiyattu faitar jet asé de 600 plas. Dere SU-30 MKI, Rafales-ó cámil asé. Pakistánottu faitar jet plane asé de 350 plas. Dere JF-17, F-16 cámil asé. Indiyattu etek helikoptar asé de 37 plas. Ar ziínore Apache buli hoó. Pakistánottu etek helikoptar asé de 55-án plas. Ziín furan model. Indiyattu transport eyarkraf asé de 250 plas. Ar Pakistánottu 150 plas. Ar añára e hotáóttu ennangán buzí faijjí de, Indiya Pakistánottúre becá becí age eyarkrafor máze. Ar ziín Rafale jet ókkol asé, iín óilde bicí pawarful. Ehón añára saiyúm de meçi laine hon deccán bicí cóktisalí. Ar hattú hodún teng gari ókkol asé. Indiyattu teng gari asé de 4600 plas. Dere Arjun, T-90 cámil asé. Pakistánottu teng gari asé de 3700 plas. Dere ni Al-Khalidor dhikká teng gari asé. Ehón añára arekkán saiyúm de, meçit bua goráiyore tum mare de iín hattú hoddúr asé ennán saitó óile. Indiyattu asé de 4000 plas, ar Pakistánottu asé de 2000 plas. Indiyattu roket loncar teng asé de 266-an, ar Pakistánottu asé de 134-án. Ehón yiántu buzá giyé de Indiya ódde teng garir máze óre. Ehón añára arekkán saiyúm de nebir pawar. Ehón saiyúm de eyarkraf keriyar. Eyarkraf keriyar hoó de onnanore, nila ekkán jahaz zennánottu ekkuare biman uriyóre óre zai fare, zennán máze biman boiyó fare. Héndila jahaz Indiyar hañsé ekkán asé, ziyánor nam INS Vikramaditya. Ar Pakistánottu héndila honó jahaz nái. Ehón ar saiyúm de sabmerin hattú hoón asé. Sabmerin hoó de onnanore zennán ni fanír bútottu zaiyóre etek ókkol gorí fare. Ar fanír bútottu táiyore ar loncar ókkol lonc gorí fare, mari fare. Héndila sabmerin Indiyattu asé de 15-wan. Dere niukiliyar sabmerin ekkán asé. Inottu niukiliyar wepono mari fare. Ar Pakistánottu sabmerin asé de anctówan. Dere niukiliyar fesiliti nái. Ar distroyar asé de Indiyattu 10-án plas, ar Pakistánottu asé de diyán. Distroyar hoó de onnanore zennán ducmonor loncar ókkolore ki gorí fare, dóngco gorí fare. Indiyattu ferigét asé de 13-wan plas, ar Pakistánottu nowan plas. Ehón bottoman ziín Indiyan nevi asé, iínore blu watar nevi hoiyóre dhaka za. Ar ziín Pakistani nevi asé, iínore kostal nevi hoiyóre zana za. Tar mani eriyó Indiya óre. Ehón saiyúm de niukiliyar wepon. Niukiliyar wepon hoó de uínore zibá maille ekkán cór ekkuare zoli zagói. Héndila niukiliyar wepon asé de Indiyattun 164 gó, ar Pakistánottu asé de 170 gó. Tar mani buzá za de yiánor máze Indiyattore Pakistán ki asé, óre asé. Añára zana motafek ziyán bicí pawar ala asé, ennanor máze Pakistán óre giyói. Kulahale duniyar máze niukiliyar asé de nowan decóttun, hére Pakistán 6 nomborot asé. Ar Indiya asé de 7 nomborot. Ehón añára saiyúm de Indiya edde Pakistán hone hodún militarilla thiañ ókkol hóssa goré. Indiyaye bosóre hóssa goré de 83 biliyan plas hóssa goré. Dere Pakistáne cúde 10 biliyan thiañ hóssa goré de. Pakistánottúare Indiyaye 8 gunna bicí thiañ hóssa goré. Ehón añára e vidiyottú buzí faijjí de hon decóttu hodún hátiyar ókkol asé, yiántu hone hodún cóktisalí, ennán añára ki buzí faijjí. Añára saiyí de motafek Pakistánottúare Indiya bout cóktisalí. Kintu eén ekkán pawar Indiyar fúañti nái, kintu Pakistánor fúañti asé. Incálla sámnettún táibo. Tuáñra tánna ki hoibáro? Allahu Akbar. Héen óile añára ehón saiyúm de, militarir mazé Indiare hon decé sáadde ar Pakistánore hon decé sáadde, añára ehón óile hénnan saiyúm. Global ranking fek mutafek Indiare militarir saman ókkol bise deére Amerika, Racia, Frans, Israil, hétara bise. Becbák hétara bise. Ar Pakistánore sáadde deére Caina, Turki, Saudi Arabia. Ar bizinesor mazé dóitto sailé Indiare duniyar mazé 5 nomborot dóra za. Deréni Pakistán rankinor mazé ód nái. Tóile añár vidiyoré tuáñrattú bála lailé sabskraib goríba, bel aikonóre sibi diba, deréni nila nila noiya vidiyo ókkol faitomon táile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.